Septembarip aqqarngani ullup qiterarnerani Knud Rasmussenip Højskoliata iluani ulapputtunnguaqarpoq. Illorsuaq 1962-imi sananeqarsimasoq 1980-ikkullu aallartinneranni ilaneqarluni allilerneqartoq, siornali aasaaneraniit nutarterlugu aallartinneqarami maanna naammassinissaminut ungasigunnaariartorpoq. Pilersaarutaagaluarpoq nutarterineq aasaq manna naammassineqassasoq, kinguaattooqqasoqarporli. Illorsuaq ukiuni kingullerni nutaanngililluni iluarsagassanngorsimaqaaq, ingammillu oquk ajornartorsiutaaleraluttualermat allatut ajornartumik illorsuaq matullugu utaqqiisaasumik allami højskolertitsisoqartariaqartarsimavoq, højskolertinneqartartut ikilinerannik kinguneqartumik. Tikilluarit tamassi. Illorsuarmili tassani højskolertitsisarnerit aallarteqqissimalerput. Ukiunullu kingullernut sanilliullugu ukiaq mannamiit ilinniartorineqalersut amerliallassimapput. Illorsuarmimi ineeqqat matoqqatinneqarsimagaluartut iluarsartuunneqareerlutik nutarterneqareerlutillu atoqqilerput. Illorsuup angissusia allanngungaanngikkaluarpoq, iluatungaanili nutarterisoqarsimanera malunnaqaaq. Nutaanngitsortaani ineeqqat amerlineqarsimapput, nutaanillu uffartarfiliortoqarsimalluni. Maluginianngitsuugassaanngilarlu elevatori ikkunneqarsimammat. Isaariap eqqaani ineeraq allaffiusimasorlu allanngortiallanneqarsimapput, nutaanngitsortaanilu inersuaaqqat allannguuteqarsimasut takuneqarsinnaapput. Maluginiaraannili takuneqarsinnaavoq igalaat nutaarluinnarnik taarsersorneqarsimasut. Illorsuup 1980-ikkunni ilassutigisimasaani majuartarfeqarfinnut pigaanni elevatoriliortoqarsimavoq. Taamaalilluni qullerpaamiit qiterlermut tassanngaanniillu allerpaamut elevatorertoqarsinnaalerpoq. Ineqarfimmi annermi ineeqqat nutaanngorluinnarsimapput, oqoqaleraluarmallu torsuusaqarfik tamanna allaat tippalluinnarsimagaluartoq maanna nutaarsunnippoq. Illorsuup silataani iikkani oqorsaatit nutarterneqarsimapput, sulilu tamarmi naammassivinngikkaluartoq qularnanngitsumik illorsuup kiassarneqarneranut malunniuteqassaaq. Illorsuarmik iluarsartuussinermut Danmarkimi aningaasaateqarfiit marluk aningaasaliissuteqarput. Knud Rasmussenillu Højskolia imminut pigisutut ingerlakkaluartoq 2015-i naajartortoq Namminersorlutik Oqartussanit tiguneqarpoq. Taamalu Namminersorlutik Oqartussat iluarsartuussinermut nutarterinermullu aningaasaleeqataapput. Knud Rasmussenip Højskoliata illorsuartaani højskolertoqaqqittalernerat aallartimmat najuuppugut. Aallarterlaajuassi una atuassallugu massakkut tulluartissimavara. Naalagaq Guutiga najorparma piumasat peqqusinerillu malillugit ullumi suliassarpassuit aallartissavakka. Qinnuigaakkit saammaanninni najuinikkut inuuttuinnartullunga. Suliarinialikkakka ilassikkit uummatigalu assannik serniguuk. Amen. Uanga sulisut sinnerlugit siulersuisuni ilaasortaavunga. Aamma maani najuuppoq siulersuisuni ilaasortanngorlaaq. Makkak iluatungaaniippoq. Siulittaasutta Evelyn Frederiksenip tamassi tikilluaqquaasi. Maanga Sisimiunut. Tamassilu tikilluaritsi maanga illorsuarmut nutartikkamut. Naak naammassineqanngikkaluartoq. Naammassissaqqaartorlu. Nalunngilaa. Neriuppugut suliffittaarsi nuannarilluarlugu piumaartusi. Illorsuaq tamaat naammasseriarpat tamatta pisussaaffeqatigiippugut. Illorsuagut uani paarilluarnissaa. Ilinniartut siulersuisuni ilaasortat sulisut najuuttullu tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut ulloq pingaaruteqartorujussuuvoq, taamaattumillu qilanaarluta utaqqisimavarput. 1962-imi højskoli atoqqaartinneqarmat nunarput tamarmi pisuunnguallannikorujussuuvoq. Ukiullu taakku ingerlanerani inuppassuit aqqusaarnikuuaat, tassa pisortaasarsimasut, sulisuusarsimasut aammalu ilinniartuusarsimasorpassuit. Tikilluaqqusaatit suut tumisigivunga, nuannerpasippoq. Kammalaatilaartoreerama aamma. Knud Rasmussen Højskolia inuiaqatigiinni pingaarutilerujussuarnut ilaavoq. Højskoli inuunerup atuarfiani taaneqartarput. Højskolini inuunermi ingerlariartannissanut aammalu inuunerup ingerlanerani aqqusaarsimasanut assigiinngitsunut katersuuffiuvoq. Taannalu sulisut ilinniartuullu piffissarpiaq taanna ilinniartuusut, sulisuusullu piffissarpiaq taanna ilusilersugaasarpaat. Kisiannili højskoli tunngaveqarpoq, tunngavii aalajangersimasut atorlugit ingerlatsisarpugut, imai allanngorarsinnaasaraluartut. Anguniakkat aamma allanngorujussuanngillat, ukioq manna sammineqassapput tassa oqaluttuarisaaneq, inuiaqatigiilerineq, inuttut ineriartorneq, qilaatersorneq nutaartatta taasinnaavarput. Drama, tassa isiginnaartitsinermut tunngasunut sammisaqarneq, aammalu assassornerit, sanalunnerit, nunatta pissaarititaannik atuinerit, tamakkua ingerlatissuagut ukioq manna. Nunatta pissaarititaannik atuineq annertusarnikuuarput. Aamma atulernerani massakkut annertunerusumik aamma atornissaat taanna siunertaraarput. Taamaattorli ilissi, ilisserpiaat ukiap ingerlanerani, tassa decembarip tungaanut, ilinniarnerup ingerlanissaa, ingerlanissaata nuannersuunissaa immersueqataaffissaraarsi. Misigisaqassagussilu nuannersumik aamma ilisserpiaat peqataanissarsi pingaaruteqarpoq. Sulisut ikorfartueqataassaagut, suleqataassaagut, nuannisarnissarsi ilissinni akisussaaffiani annertoorujussuuvoq. Pingaartitatta ilagivaat ataqqeqatigiinneq aammalu piumassuseqarneq, inuup imminut naleqartinnissaa, inuit ataasiakkaarluta imminut naleqartinnerput pingaartorujorujussuuvoq maani ingerlateqqissallugu. Inuit inuppassuuvusi sinerissaminngaanniit aqqusaarsimasasi naluagut kikkuususi aamma naluatsigit. Taamaattorli takorloorsinnaavarput ineriartornermut peqataalluarsimassasusi, nunaqarfinniikkussi illoqarfimmiikkussiluunniit. Kisiannili piumaffigissavassi kinaassusersi ataqqillugu, aggerfersi ataqqillugu, nunarpullu ataqqillugu maani peqataassasusi. Pingaaruteqartorujussuupput taakkua akisussaaffik imminut ataqqinermik alloriarsinnaanera. Qanorluunniit atugaqarsimatigigaluarutta, naapitaqarsimatigigaluarutta, suminngaanneeraluaruttaluunniit imminut ataqqinissarput pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaalilluta inuunitsinni pingaartitagut saqquminerulertarput aamma inuunitsinni pingaartilerumaakkagut immaqa oqinnerusumik alloriarfigisinnaanngussallugit nukissaqarnerulissaagut. Imaanngilarmi uuma pingaartitaa aamma uanga pingaartittariaqariga. Taakkualu pingaartitat ajornanngitsumik ingerlakkaangatsigit ajornannginnerusumik pissutsit assigiinngitsut pulaffigissallugit ingiaqataaffigisinnaasarpagut aammalu piumasaqaatinut malinnaanerusinnaassallugit. Nalunagu uanga nammineq kinaassusera atorlugu ingerlasinnaallugu. Aamma maani toqqissisimanissarsi pingaartittorujussuuarput. Toqqissisimasumi maani najugaqatigiippusi aammalu ullup ingerlanerani sulisut peqatigisartussaavasi toqqissisimanissarsi ilissi namminneq aamma akisussaaffigaarsi. Peqataajumaarpugut taanna anguniarlugu. Aamma isumaliortaatsit assigiinngitsorpassuit takorloorsinnaavara piivisi. Tamakkulu aamma ataqqisassaraagut, sulisut assigiinngitsuuvugut, pingaartitagut assigiinngitsuupput, kisianni suna aallaavigalugu nalunngilarput. Aamma ilinniartuutigut taamaappoq, taamaattuaannarpoq. Taanna tunuliaqutaralugu ulluinnarni ingerlariaaseqartarpugut. Tamakkua eqqumaffigiussigit peqataallusi nuannersumik ukiaq ingerlakkumaarparput. Pilersaarutinik ulikkaarpugut nuannersunik, nuannerunartunik aammalu peqatiginissassinnut qilanaarluta. Naatsorsuutigaarput aamma misilittagarpassuaqartusi. Misilittagarpassuasi uagut misigisimanngisagut uagut aamma ilinniarfigerusuppagut. Taakkualu ilinniarfiginerani aamma uagut ingerlatitseqqissinnaaniassagatta tulliinut ilissi misilittakkasi aallaavigalugit. Højskolerneq aallartippoq, naak illorsuup suliarineqarnera suli naammassinngikkaluartoq. Qaqugu naatsorsuutigaasiuk tamakkiisumik naammassissasoq? Naatsorsuutigilernikuuarput tamakkiisumik aatsaat naammassissasoq immaqa januaarimi, februaarimiluunniit. Sooruna kinguaattoortoq? Tassa assigiinngitsut sanaartornerit assigiinngitsut pissutaallutik aamma atortut pissutaallutik kinguaattoorneq pivoq. Atortullu ilaat aatsaat kingusinnerusukkut tikittussaanerit aamma pissutaaqataapput. Eli, højskoleriarnissat sooruna kissaatiginikuuit? Højskole nuannerunarnermik misilinnikuunnginnakku aamma. Qaqortumiittoq misilinnikuugaluarpara kisianni Sisimiuniittoq misilinniarakku. Immaqa inuttut alloriaqqisaanialullunga. Taavalu ilinniarnissannut sungiusarnerullunga. Nunagaq qimallugu. Suunuku alloriarfigerusukkutit? Ernera qimaqattaarlugu atuariartorneq. Siornatigut qimaqattaarnikuunngilat? Højskolerusuppunga unittuunnginnissara pillugu imminullu ammarsarlunga inuttut. Unittooqqagaluaravit? Naa. KIU-mut qinnuteqaraluarama itigarama. Ekstramik qinnuteqarama højskolimut. Taava akuerisaagama maanngarpunga. Uniinnarusunnera qinnuteqarnikuugama Qaqortumi atuarama atuarnera unitsiinnarnikuugakku. Sumut atuaraluarit? TNI Flex. Soormitaava unitsiinnarit? Suk. Angerlarsilaarama. Maaniinninnimi angerlarsilissaguit aamma uniinnassavit? Naa. Avaarpunga. Ukiut tallimat atuaqqaanngitsoorama inuttut alloriarnissamut piumasaqarlunga qinnuteqaqqaarunga højskolimut. Matuma suliarineqarnerani killiliusi ikinnerulittarlugit højskolertut allamilu aamma inissisimagallarsimallusi maluginiariga massakkut amerleqqissimasut, tassa qanoq amerlatigalutik? Tassa 36-llutik ukioq manna ingerlassapput. Taava aappaaguminngaanniit tassa siornatigut amerlassuserisarnikuusartik tigoqqissuaat. Tassa 55 missaat tigusalissuagut aappaaguminngaanniit. Massakkut siornatigut ikilinikuuneraniit amerlanerupput, taakkua amerliartornissatsinnut aamma sungiusaatigissuagut. Ukiut taakkua suliarineqarnerani ilaannakortumillu ingerlanerani ikinnerusullu maaniitinneqartarnerani soqutiginninneq qanoq issimava maluginiakkasi malillugit? Tassa soqutiginnillutik saaffiginnittoqartuaannarpoq. Annertoorujussuuvoq soqutiginninnera, aamma malunnarpoq erinigineqartoq naammassinissaa. Qinnuteqartartut ikiliartunngillat, amerliartorput, taavalu avataani atuerusukkaluartut, tassa illorsuarmi atuerusukkaluartut saaffiginnittartut ajoraluartumik pisinnaanngikkallartut ilisimatittarnikuuagut, neriuppugut taakkua aappaaguminngaanniit atorluarneqarnerulissasut. Maannakkut aallartinnissinni højskolip siunertarisartagaa, anersaarisartagaa taama oqaraanni, siornatigut ingerlanermut sanilliullugu qanormita issava, allannguuteqassava imaluunniit qanoq illit forstanderinngorlaatut takorluugaarpit? Tassa immaqa ataatsimut isigalugu allannguuteqarujussuassanngilaq, kisianni soorunami sulisut sulisuusut piffissami tassani forstanderiusullu pingaartitaat taakku allannguutsiminerusarput. Højskolip tunngaviusumik ingerlanera allanngunngikkaluarluni uagut pingaartittorujussuarput, tassami uanga pisortatut pingaartittorujussuara kinaassuserput, kinaassutsiminnik aamma ataqqinninnissaat, suminngaanneerfitsi ataqqissagaat, siulitit aamma ataqqillugit siumut ingerlanissaminnut sakkussaqarfittut aallerfigissagaat, taakkua pingaartittorujussuuakka, taavalu namminiussusertik kinaanertik pingaartissagaat, aamma taanna uanga pingaartittarisorujorujussuuara massakkut. Suna anguniarniarpiuk maaniinninni? Inuttut ammarnissara, alloriarnissara, illoqarfillu qimallugu ilinniarnissara. Usuki naammassilerpana paasinarsissinnaasoq. Arlaannik siunnerfeqarpit soorlu maani anguniagarullusi? Tassaarla. Qallunaatut pikkorissarnialullunga, apersuiartunga qamani qanoq ingerlaqattarnersoq qallunaatut pikkorissaraangama. Imminut aqqutissiuunniarput? Siuariarniarlunga. Inuttut imminut suliariniarlunga. Soorlu sutigut suliassaasutut misigisimagavit? Oqimaat, oqimaalaartoq. Torsaataqarnermut. Qanoq tamakkununnga periarfissaqartitsissagussi maaniinnerani? Tassa inuttut ineriartorneq aamma ilaasarpoq. Kisianni aamma qaammaasat, qaammaasaqarneq pingaartorujussuuvoq inuttut ineriartornermi. Taanna immaqa inuttut ineriartornermi taaneqartanngikkaluarpoq. Kisianniuna qaammaasaqarnerulerneq, paasissutissanik pissarsineq nukittortitsisartoq. Taakkua aallaavigalugit paasissutissat pissarsiatit atorlugit neriuppugut ingerlariaqqinnissaminnut aamma sakkussanik pissasut. Aamma illoqarfimmulluunniit allanik pinerinnaq, allanik illoqarfimminngaanniit takkuttunik ilaqalernerinnaq, aamma taanna qaammaasaqarnerulersitsisarpoq sunut tamanut. Taamaammat naatsorsuutigilluinnartarparput sukkulluunniit alloriassasut højskolertut. Imaassinnaavoq piffissaq taanna misigisimasut alloriarnatik. Taava qimareeraangamikku amerlasuut aamma takusinnaanngortarpaat ineriartorsimallutik, alloriaateqarsimallutik, sapiinnerulerlutillu qanoq ingerlariaqqinnissaminnut. Kisianni inuttut aatsaat alloriarnikkara pingaarteqqihaarlugu tamaanga qinnuteqaqqaarlunga. Atorfissaqartippat højskolemiilaarnissat? Nunagalu qimalaarlugu, ilaquttakka qimallugit. Aatsaat qimaqqalerpiuk? Naa, efterskoleqqaarlunga, ajornartigut aallaqattaanngitsunga suli iluamik. Sunik aamma siunnerfeqarniarpit maaniinninni? Inuit nutaat, atuartut nutaat, nunat nutaat. Ais tamakkua. Sunik takorluugaqarpit taava ilinniarnissamut? Immaqa iffiortunngorneq. Massagiaasartoq soqutigisarivara. Soorlu ilaquttakka massagiarujoorlugit. Soorlu sungiusallattaarujoortarpunga. Nunatsinni taamatut suliaqarsinnaasoq amigaatigisorigit? Suu. Kisianni nalunngilara privatini soqartartoq. Takorluugaqarpallaanngilanga imatorsuaq. Suu. Tiinneersimagavit tassa allaffimmiunngornissaq eqqarsaatiginikuugaluarpat? Suu. Tassungami ingerlaqqissinnaanerit imaluunniit allamut takorloorpiuk? Misileqqikkaluarsinnaavara imaassinnaavoq ukiuni taamaalluunniit. Ilinniagassammi tungaatigut takorluugaqarpit? Taanna eqqarsarnartilaarpara aamma. Suna pilerigigaluarakku? Sanaartornermi ilinniarfik, soorlu assigiinngitsorujussuit pilerigaluarpakka. Iffiortunngornissaq taanna taariarakku soorlu ilinniarlugu naammassissagukku siunissami Qaanaamut uteqqinnissamik eqqarsaasersorlutit? Taamaassinnaavoq. Sooruna taannarpiaq pilerigigit? Iffiorneq nuannerigakku. Takorluugalaariga peraanguninni massagiarisartoq. Kisianni anguni ajuleqangakku inuttut ammarluarallarlunga uannut taamaalillugu ammarluarlunga ilinniarnikkanut piaarama. Qallunaatullu tuluttullu qanoq oqalulluarsinnaanngitsorugama, paasigalaarlunga akisinnaanngitsorugakkit iluamik. Kisianni tamakku maani ilinniarsinnaasorivigit? Kisianni oqalullattaaqattaartorullunga. Anguniagaraarput suleqatigiiusugut, Sisimiormiunut aamma ammanerulernissaq, nunaqqatitsinnut højskole atorneqarnerunissaa. Aammalu taannaannaanngikkaluartoq nuna tamakkerlugu siornatigut isumasioqatigiiffiusarsimanera, assigiinngitsunut atorneqartarsimanera, tamakkua ingerlalluaqqinnerulissasoq neriuutigaarput. Tassa ukiut arlaqalaartut taakku ingerlappiarsinnaanikuunnginnatsigit nutarternissaa pissutigalugu nalujuaannarnikuugatsigu sumut killittoqassanersoq taamaanerani. Saaffiginnissutaasartut tunuarsimaarfigisarnikuugatsigit. Tamakkua neriuppugut ingerlaqqilissasut. Aamma soorunami saqqummiukkumaarpagut, neqeroorutigiumaarpagut suut pisinnaanerlugit inissitsiteriarutta, saaffiginnissutaareertullu aamma uterfigiumaarlugit.